มื้อนี้บ่าวอำสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มซั่วไก่สู่ทุกคนกินเด้อ อื่นหมดเนาะทุกคนเนาะ บ่าวอำก็สิมาซื้อไก่อยู่วงเวียนใหญ่ก่อน ไก่มื้อนี้ก็โตที่เพิ่นคั่วไว้แล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่าวอำน่ะอยากได้ไวแหน่น้อยหนึ่ง ตอนแรกน่ะคิดว่าสิซื้อปลานิลได้ทุกคน แต่ผลสุดท้ายแล้วไปเห็นไก่ก็เลยแบบ เออ ซื้อไก่มาต้มซั่วกินคือสิคักเนาะ จากที่ได้ไก่แล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่าวอำก็ฟ้าวกลับมาห้องเลย เพราะว่าบ่าวอำกลับมานี่ก็สิประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วได้ทุกคนเอ้ย นั่งท่ารถกระป๋องคำบักโดนๆหนึ่งเพื่อสิออกมาหา จากที่มาฮอดห้องเนาะทุกคนเนาะ บ่าวอำก็ได้มาล้างทำความส ะอาดอีกเทื่อหนึ่ง ก็มีผักมีหญ้าที่เพิ่นแถมมาให้นี่ล่ะทุกคนเอ้ย เมนูต้มซั่วไก่นี่ก็ถือว่าโดนเติบแล้วได้พี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้กินหั้นนะ เป็นเมนูประจำบ้านของคนลาว คนบ้านเฮานั่นล่ะ แต่กระทั่งภาคอีสานก็คือสิกินกันอยู่เนาะ ต้มซั่วไก่นี่นะ แต่ว่าแต่ละเขตก็สูตรบ่คือกันได้พี่น้องเอ้ย เว้าภาษาบ้านบ่าวอำแท้ๆก็เอิ้นว่าต้มซุปเนาะ หัวสิไข่ใบขี้หูดที่ได้มานี่ทุกคนก็คือแถมมานำซื้อไก่หั้นเลยเด้ พี่น้องคนไทยถ้าไผยังบ่ทันได้ลองเด้อทุกคนเด้อ ซื้อไก่มาหาบ่าวอำเด้อ เดี๋ยวบ่าวอำสิต้มซั่วให้กิน บอกได้คำเดียวเลยว่ากินเทื่อเดียวติดใจเ ลยโลดแหละ สิบอกให้ บางคนเขาเจ้าก็ต้มซั่วอยู่ในกรุงเทพฯนี่ แต่ว่าบางคนก็ต้มส้มเกิน ภาษาบ้านๆบ่าวอำก็ส้มจนปานหีเหงือกนี่ ทุกคนเนาะ มาต้มน้ำให้มันเดือด แล้วก็เอาหัวสิไข่กับใบขี้หูดลงไป ใส่ผงนัวลงไปหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ เพื่อหยังแม่นบ่ เพื่อสิให้น้ำนัวน่ะมันเข้าไปอยู่ในไก่ เข้าไปอยู่ในเนื้อไก่เนาะทุกคนเนาะ ต้มแต่น้ำเปล่าๆหั้นมันสิจางหั้นนะ แต่เวลาเฮาไปซุปนะมันสิบ่แซ่บปานใด จากที่ว่าน้ำพดได้ที่เนาะทุกคนเนาะ บ่าวอำก็สิเอาไก่ลง ไก่ก็โตบ่ใหญ่ปานใดได้พี่น้อง ไก่ก็ต้องซื้อไก่ลาดหรือว่าไก่บ้านเด้ อพี่น้องเด้อ อย่าไปซื้อไก่หยาบมาต้มซั่วได้ มันบ่เป็นตากินแท้ๆ ไก่บ้านนี่มันสิแซ่บ ซี้นมันสิหวาน ซี้นมันสินุ่ม เพราะฉะนั้นและฝากพี่น้องไปเลือกซื้อดีๆเด้อ บ่แม่นเขาสิเอาไก่หยาบให้ก็เอา และคันอยากต้มไก่ให้มันเปื่อยไวๆ อย่าลืมเม็ดข้าวสารนำเด้อมาใส่ ที่สิเฮ็ดให้ความนัวหามันนัวเข้าซี้นไก่อีก อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ละเขตเขาเจ้าก็สิเฮ็ดกินบ่คือกันหั้นนะ ต้มประมาณสัก 1 ชั่วโมงนี่แหละ เพื่อให้ไก่นั่นเปื่อยพอดี ก็สิพลิกเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิเอาบ่วงนั่นแทงเบิ่งหรือว่าจิ้มเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่ามันเปื่อยพอดี แล้วก็จังสิได้เอามาจีกเนื้อมัน ความหอมนี่เตะดังขึ้นมาทั่วๆแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาใส่ครบเบิดแล้วหั้นนะ หลังจากที่ว่ามันไก่สุกได้ที่เนาะทุกคนเนาะ บ่าวอำก็สิดึงขึ้นมาแล้วบัดนี้ ยังบ่ทันได้ฮอดขั้นตอนการกินเทื่อได้นี่นะ ถ้าว่าสิเฮ็ดแบบมาจีกจ้ำแจ่วเลยหาหั้น แนวนี้หั้นได้แล้ว แต่ตำแจ่วมาเลยจีกกินโลดหา เออ แนวนี้หากินได้เลย แต่ว่ามื้อนี้บ่าวอำสิมาเฮ็ดเมนูซุปไก่บ้านนั่นล่ะทุกคน ก็เลยสิได้เอามาจีกอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าหากำลังดึงออกมาแต่หม้อนี่เนี่ย อยากบอกว่าโคตรฮ้อนเลยโลดแหละนี่ฮะ มาเฮ็ดสู่บ่าวลามกินแหน่เนาะทุกคนเนาะ ย่านว่าเพิ่นลงมา แต่บ้านโดนหั้นนะ กินต้มซั่วกอกซั่วไก่สิหั้นนะ เลยว่ามาจัดซาโตหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้มซั่ว บางคนเขาเจ้าก็เอามีดหั่นๆๆเอาเลย แต่ว่าบ่าวอำนะชินกับการจีกเอา มันสิเฮ็ดให้มันตอนมันหาน้อยๆ แล้วก็จีกไปตามเส้นของหนัง จีกไปตามเส้นของซี้นไก่เลยหั้นนะ อย่าเฝ้ารังเกียจหรือว่าอย่าเฝ้าขี้เดียดมือบ่าวอำเด้อทุกคนเด้อ ล้างสะอาดอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ ตอนอยู่บ้านบ่าวอำก็กว่าสิได้กินไก่โตหนึ่ง กว่าสิได้กินต้มซุปนี่ นึ่งมาผูกแขนอยู่ในเฮือนบ่ ประมาณนั้นแหละ ช่วงดำไฮ่ดำนา หรือว่าช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงที่แบบว่าเฮาบ่มีเวลาไปหาแนวอยู่แนวกินหั้นนะ ก็สิเอามาขากิน บางครอบครัวก็เลี้ยงหลายซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเองเด้ บ่าวอำอยากสิบอกว่าไก่บ้านกับไก่พันธุ์หั้น รสชาติมันคนละแนวเลยได้พี่น้อง ไก่บ้านนี่ไปปิ้งก็แซ่บ ไปต้มก็แซ่บ ไปแกงก็แซ่บ ไปเฮ็ดซั่วก็แซ่บ เชื่อไว้เลยว่าพี่น้องหลายๆคนที่เมือบ้านนี่ก็อยากกินต้มซั่วไก่ อยากกินแกงไก่ คนเนาะอยู่แถวแขวงสะหวันนะเขตนี่ ข้อยเชื่อเลยว่าเมือนี่ไปนี่ต้องซื้อเลยปิ้งไก่หลัก 35 ก่อนสิเมือฮอดบ้าน บอกกับไผที่เมือทางเซโนเนาะทุกคนเนาะ ก็ปิ้งไก่เซโนเลยโลดแหละ จากที่ว่าฉ ีกเนื้อฉีกหยังแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอาหมากพริกลงแล้วก็เอาผักลงโลดได้ บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันใช้เวลาเฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวบ้านๆนั่นนี่ บ่าวอำพอเฮ็ดได้อยู่ทุกคน พอสิเลี้ยงผู้สาวใหญ่อยู่ดอก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่ำนี้หั้นนะ แต่ก็มีบางคอมเมนต์เนาะที่ว่าบ่าวอำบ่ลงทุน เออ คลิปนี้บ่าวอำลงทุนแหละเด้อ ลงทุนแต่ละคนน่ะมันสิบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ คนก็บอกมักไปกินชาบู ไปกินบุฟเฟ่ต์อิหยังจังซี้หั้นนะ แต่บ่าวอำบัดบ่มักกินปานใดแนวนั้นทุกคน มักแนวนี้แหละ ต้มไก่ แกงไก่ ซอยจุ๊ อิหยังจังซี้หั้นนะ เป็นผู้สาวบ่าวอำต้องกินแนว กินคือบ่าวอำได้ได้ทุกคนเอ้ย กินแนวกินแบบนี้บ่ได้ก็ไปกันบ่รอด คือว่าหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ผู้หนึ่งเพิ่นกินชาบู ผู้หนึ่งเพิ่นกินต้มซั่วไก่ ผู้หนึ่งกินตี๋น้อย ผู้หนึ่งเพิ่นกินซอยจุ๊จังซี้หั้นนะ ในที่สุดก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้มซั่วไก่นี่นะ เวลากินข้าวแล้วครับผม นี่ล่ะครับ ติ๊บข้าวบักใหญ่ ข้าวเหนียวเต็มติ๊บพอดีเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้ฮะ ซิมบัดได้ โอ้โหย พี่น้องเอ้ย ถ้ามีพี่มาริฮวน่าใส่ลงไปนำนี่ แฮงแซ่บคักขนาดเลยอันนี้ มีไผฮู้จักแหน่บ่ทุกคนว่ามาริฮวน่าน่ะแม่นหยัง ศัพท์ของวัยรุ่นดอกอันนี้ ฮะ หลายๆคนก็คือสิฮู้เนาะ ต้มซั่วไก่นี่ไผบ่ได้กินนี่ อยากบอกว่าคันไปกินครั้งแรกนี่อยากกินเรื่อยๆโลดแหละ โอ้โห เบิ่งสีหน้าบ่าวอำดูทุกคน มีไผเบิ่งคลิปนี้จบแหน่บ่ ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อ